Dalam Al-Quran memberikan bocoran, ri lalenna Akorangnge nalangngi bocoran pole ri Puang Allah Ta'ala. Tiga tanda-tanda orang yang beriman itu. Tellu tanra-tanrana tau metau e lao ri Puang Allah Ta'ala. Tellu tanra-tanrana rufa tau salama e matu di selumunrinna Puang Allah Ta'ala. Tiga tanda-tanda orang yang bertakwa itu, kata Allah. Apa itu? Yang pertama, Al-Quran katakan, kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas kehadirat Allah, di mana pada siang hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih menurunkan rahmatnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala masih menurunkan taufik dan hidayahnya, sehingga kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk melaksanakan kewajiban kita, yaitu sholat Jumat secara berjamaah. Insya Allah, mudah-mudahan kegiatan kita mulai dari terpejamnya mata di pagi hari sampai insya Allah sebentar, mudah-mudahan dinilai pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, salawat dan taslim senantiasa kita kirimkan atas junjungan Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai akkacuirengngi madeceng, Nabi sebagai rahmatan lil alamin, yang mengangkat derajat, harkat, dan martabat manusia dari tempat yang penuh dengan kezaliman, kebodohan, kemunafikan, menuju cahaya yang terang benderang, yaitu dengan kata lain, minadz dzulumati ilan nur. Tiada harapan, insya Allah, mudah-mudahan bentuk salawat kita, bentuk cinta kita, insya Allah, kita mendapatkan syafaatnya nanti di akhirat kemudian. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sungguh kita ini sebagai manusia biasa, sebagai manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkai nafileki Puang Allah Ta'ala sebagai pilihan manusia yang terbaik, sebagai manusia pilihan, sebagai manusia yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni sebagai manusia yang beriman. Maka kita dianjurkan di setiap doa, di setiap ucapan-ucapan yang kita lakukan, sarekkuammengngi ero weddingngi jaji Puang Allah Ta'ala senantiasa napatteggengkengngi ri lalenna watakkaleta, napakkengka ri lalenna watakkaleta, naistiqamakang ri lalenna watakkaleta, iyanaritu iman, iyanaritu takwa, nennia teppe e tau lao ri Puang Allah Ta'ala. Karena sesungguhnya yang akan mulia nanti di akhirat kemudian, sesungguhnya orang yang akan mulia nanti di akhirat kemudian telah memberikan bocoran kepada kita, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah, orang yang paling dekat nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang paling tinggi derajat iman dan takwanya. Bukan mereka diberikan pilihan karena jabatannya, bukan mereka diberikan kemuliaan karena hartanya, tapi sungguh orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Dalam Al-Quran memberikan bocoran, ri lalenna Akorangnge nalangngi bocoran pole ri Puang Allah Ta'ala. Tiga tanda-tanda orang yang beriman itu. Tellu tanra-tanrana tau metau e lao ri Puang Allah Ta'ala. Tellu tanra-tanrana rufa tau salama e matu di selumunrinna Puang Allah Ta'ala. Tiga tanda-tanda orang yang bertakwa itu, kata Allah. Apa itu? Yang pertama, Al-Quran katakan, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra," adalah orang yang senantiasa menafkahkan hartanya di jalan Allah, orang yang senantiasa mengeluarkan hartanya di jalan Allah, orang yang senantiasa, orang-orang yang menggunakan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunfikuna fis sarra wad dharra, baik dalam keadaan luas maupun dalam keadaan sempit, baik dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang, baik tanggal tua maupun tanggal muda. Alladzina yunfiquna fis sarra wad darra adalah orang-orang senantiasa menafkahkan hartanya di jalan Allah, baik dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang. Perlu kita ketahui bersama, majeppunna iya waramparangngi nasa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini yang akan menemani kita. Yemi matu sibawaki matu dalam kuburu, ini yang akan menemani kita nanti dalam kubur. Harta yang pernah kita keluarkan di jalan Allah, waramparang yang pernah kita sedekahkan untuk menolong rumahnya Allah, untuk menolong perkara-perkara agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah orang-orang yang pernah menafkahkan hartata di jalan Allah. Maka saatnya, mari kita peruntukkan harta itu untuk dalam bentuk kegiatan-kegiatan amaliah kita, sehingga insya Allah harta yang kita miliki itulah tabungan yang sesungguhnya. Karena harta itu, kata Nabi, ada tiga haknya. Pertama, hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, hanya untuk menutup aurat. Yang ketiga, ingin disedekahkan. Tapi hancur dua, tinggal satu. Yang hancur adalah pakaian, yang hancur adalah makanan. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kata Nabi, seandainya orang yang mati ingin kembali ke bumi, melo lisu paimeng ripatuo ri Puang Allah Ta'ala, melo lisu paimeng ripakai, lisu ri lebo'na iya linoe. Satu permintaannya di hadapan malaikat, dia ingin kembali untuk bersedekah. Magai? Passedekae mancaji pappakapeddenna apie. Allah akan padamkan api kuburan, berkahnya orang yang ahli sedekah. Ketika sempit kuburan, Allah akan senantiasa memperluas kuburan itu, berkahnya yang namanya sedekah. Kemudian insya Allah, Allah akan berikan keringanan menghadapi pertanyaan Mungkar wa Nakir, orang-orang yang senantiasa ahli dalam keadaan bersedekah. Waramparatta yang sesungguhnya bukan karena yang banyak kita tabungkan, bukan yang banyak luas tanah yang kita beli, bukan karena banyaknya mobil yang kita miliki. Harta yang sesungguhnya kita di hadapan Allah, waramparang majeppue masessinge ri olona Puang Allah Ta'ala, iyanaritu waramparang purae riassidekkang. Harta yang kita miliki adalah apa yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang kedua, tanda orang yang bertakwa itu, tau matanra tau metau'e lao ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu wal kadhiminal ghaidz, adalah orang-orang yang senantiasa mampu menahan amarahnya. Iyanaritu tauwe naulle tahangngi alena pole ri cai'e, pole ri yang bersifat pemarah itu. Makanya, kita sebagai manusia biasa ini pasti memiliki rasa sifat amarah. Pasti punnai maneng sifat cai. Makanya, orang-orang yang paling kuat, kata Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan karena mereka memiliki tubuh yang kekal, yang kekar, bukan karena mereka mampu mengangkat besi beratus-ratusan kilo, bukan karena mereka, orang yang kuat itu, dia mampu melakukan pekerjaan kebunnya seluas mungkin banyak, seluas-luasnya. Tapi orang yang paling kuat itu, kata Nabi, adalah orang yang mampu menahan amarahnya, orang yang senantiasa mampu menahan cainya. Ketika dalam keadaan dia mampu marah, maka situasi itu pula dia mampu untuk menahan amarahnya. Maka itulah orang-orang, insya Allah, adalah orang yang paling mulia dan paling bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, dalam Al-Quran katakan tanda orang yang beriman itu, "Wal afina anin nas", adalah orang-orang yang senantiasa mampu memberikan maaf ke orang lain. Ketika mungkin pernah dizalimi, ketika mungkin pernah dimaki-maki, mungkin pura riakkedai-kedai, mungkin pernah difitnah, kemudian orang yang pernah fitnah itu dia kembali untuk meminta maaf, kemudian dia maafkan, insya Allah, itulah orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh kita ini manusia, adalah manusia yang biasa, tidak pernah luput daripada kehilapan, tidak pernah luput daripada kesalahan. Maka sungguh orang yang paling memiliki kesalahan itu adalah kembali untuk meminta maaf. Nah, itu dosa ada dua. Yang pertama, ada dosa kepada Allah. Yang kedua, ada dosa kepada manusia. Narekko madosaki lao ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah, dengan melaksanakan salat sunnah taubat, habis itu kita beristighfar, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Maka insya Allah, dengan kesungguhan kita, dengan keimanan kita, dengan ketakwaan kita di hadapan Allah, mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Allah mudah-mudahan ampuni kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan. Karena ketika orang yang penuh dengan dosa, dia tidak kembali meminta taubat kepada Allah, dia akan menyesal nanti di akhirat kemudian. Nasessei alena, dia akan menyesal, penuh dengan penyesalan. Bahkan dia ingin kembali untuk dikembalikan ke dunia. Dia ingin kembali untuk sujud. Berjuta-juta manusia, berjuta-juta manusia di dalam kubur sana ingin kembali ke bumi untuk sujud, tapi Allah tidak berikan kesempatan. Masa makanya, masih mumpung Allah masih berikan kesempatan. Engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala cengkekeng. Engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala nafas. Engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala nyawa. Engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala watakkale. Engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala aje dipake majjappa. Maka pakkeguna maneng iyaro untuk banyak sujud di hadapan Allah. Lisjudu, maka banyak-banyaklah sujud di hadapan Allah. Litaubah, maka banyak-banyaklah bertobat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tiba masanya, akan tiba waktunya, tubuh ini tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Akan tiba masanya, nyawa ini tidak bisa lagi berbuat apa-apa. Tubuh ini tidak bisa berbuat apa-apa. Akan tiba masanya, ajeta de' nengka diakkegunangngi. Akan tiba waktunya, tangan ini kita tidak akan bisa lagi menggunakan waktunya, karena kita akan kembali terbujur kaku. Kita akan kembali dalam keadaan jasad tanpa ruh, namanya mati. Mati akan terjadi di setiap manusia. Mati akan terjadi di setiap nyawa seseorang. Apakah dia pejabat, bukan pejabat. Apakah dia laki-laki maupun perempuan. Apakah dia orang kaya ataupun miskin. Tiba masanya ajal, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang akan kita bawa kecuali iman dan takwa. Amanu wattaqu, adalah orang yang beriman dan bertakwa. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Mari kita gunakan waktu yang Allah berikan di muka bumi ini. Mari kita pergunakan sujud kita. Mari kita gunakan yang Allah berikan amanah kepada kita dalam bentuk untuk menolong agamanya Allah, karena sungguh kitalah manusia yang terbaik. Dan sikessi-kessinna rupa tauwe naseng Puang Allah Ta'ala, khairun nas yanfa'u linnas. Sikessi-kessinna rupa tauwe bermanfaat untuk orang lain. Mudah-mudahan apa yang Allah berikan kita manfaatkan, kita gunakan untuk agama, bangsa, dan negara. Mudah-mudahan Kabupaten Bulukumba dijauhkan dari segala mara bahaya dan musibah. Mudah-mudahan insya Allah corona yang melanda dunia segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع العليم.